Ka uṟu panya Galileela itingka wati ini Jairusanya nyinangi, munu paluṟu kanyiningi uṉṯalpa kungkawaṟa tjukutjuku. Ka tjitji nyara paluṟu pika puḻka mulapa ngaringi ilunytjikitja. Ka Jairusanya puḻkaṟa alatjiṯu tjituṟu-tjituṟuringu nyakula munu mukuringangi paluṟu palyaringkunytjaku. Munu paluṟu kulinu Jesunya ila nyinanyangka. Munu palulakutu pakaṟa anu munu wirkaṟa tjapinu, "Mayatja, ngayuku uṉṯalpa pika puḻka nguwanpa ilunyi. Wanyutju pitjala palyaṟungula, ka palyariwa." Ka Jesunya palumpa puḻkaṟa ngaḻṯuringu alatji wangkanyangka munu waṉaṉu palumpa ngurakutu. Ka wati kutjupa palumpa nguranguṟu ngalya-ngaparikatingu munu Jairusala wangkangu, "Nyuntumpa uṉṯalpa ngaṉmanypa ilungu. Wanti Jesunya unytjungku katiwiyangku." Ka Jesulu watjaṉu, "Wiya, palyaṉi katinyi. Utin ngayuku mulamularingama." Munu pula ankula tjarpangu Jesunya Jairusanya waḻi unngu. Ka waḻi panya unngu Jairusaku maḻpa tjuṯa nyinara ulara waṉingi tjitji panya ilunyangka. Ka Jesulu watjaṉu tjanala, "Nyaaku nyura ulanyi? Tjitji nyangatja iluwiya, paluṟu kunkunaringu." Ka maḻpa panya tjuṯangku unngu kuliningi, "Wiya, paluṟu ilungu alatjiṯu." Munuya Jesuku ikaringangi alatji wangkanyangka. Ka Jesulu watjaṉu maḻpa panya tjuṯangka, "Uṟilkutuya pakaṟa ara." Munu panya mama ngunytju katingu palumpa nintintja maṉkurpa kuḻu tjitjiku panya ruumakutu. Munu Jesulu tjitji panya maṟa witiṟa katuṟa watjaṉu, "Tjitji awa, pakala!" Ka paluṟu mulapaṯu wankaringkula pakaṉu munu para-nyangangi. Ka palumpa mama ngunytju kuḻu nyakula puḻkaṟa urulyaraṉu. Ka Jesulu ngunytjungka wangkangu palunya mai ungkunytjaku. Munu paluṟu pulanya wangkangu, "Aṉangu kutjupa tjuṯangka wangkawiyangku wantima ngayulu panya tjitji wankantja."